Hay tangasa to sakasafaw lima a minanam to demak no kanatal. Ona pahoso a kosi a kamok i Ciyanata hananay a kanatal. Hadidi a misoped to caciyaw no 'ayaw. Ona pahoso a kosi itini i Ciyanata hananay a kanatal i, ira ko misoped a mina'ang to caciyaw no finacadan a demak nangra. Ona matiliday i kami a i codadan a caciyaw, eminan a nangra mipatilid, tilidan nangra i 电脑 a masoped ko fana' to to'as no mita saan. Kina pisimsim nangra i, mapakaala to tafesiw ko cecay a mang to pipalahof no sifo nangra. Pasowal no citapangay, ci Janice Steen hananay, o roma 'aloman ko kamok kina kosi a maolah tona pisimsim nangra. Nika adihay ko tilid i kami, o codad, o tatengilan i kamay nangra. Ira ko pakongko no to'as i 'ayaw, o laylay no finacadan i 'ayaw, saheto o tadanatelang a sowal i 'ayaw, ano ca a pikalamkam a mipisoped i, kahenay a malasawad to caciyaw saan cangra. Cecay a mipahosoay ci Lisa Kocong hananay a sowal sa, o Selafay hananay a caciyaw itini i Ka'amis, awa to ko finacadan nangra. Tona 'ayaw a caciyaw i, ona tadakahemekan a ira, o pakitingan to anini tahira i 'ayaw a masa'opo kita. Nika matayal to ko mato'asay, mapatay to ko mato'asay, caay to patatiko, ano pasopedan itini i 电脑 i, ona fangcalay a pinangan a pinanam konian saan. Adihay ko tatirengan a caciyaw no 'ayaw itini i pipahosoan a kosi. Kalamkamen a patirengen i 电脑 a sopeden saan. Pasowal no citapangay ci Enzo Poster hananay, kina patireng itini i 电脑 a demak i, kalamkamen a kita mitayal, aka ka'osoy, anini to i, mapa lawaday to ko caciyaw no mita i, malalok sa no finacadan a mipa 电脑 to mitirengay, mitengilay, fangcalay a demak konian saan a mapalowad to caciyaw no mita. Hadidien no mita, laliden a mitayal tonian a demak, malayap no wawawawa no mita saan. Hay, paherekay to pipaini to aniniay a kamok ci Ilong Moto ko.